Kitabu cha Alamuli, muryango ni wa 18. At'u a mbari ya Dani manamuhala mulombi wa Mika. Siku zizo, Iziraeli were k'aina at'u a mbari ya Dani, were manamala hat'u ha kuishi, ambaho handakala muthawalo wao, kwani were k'amadzangwe kwangira kahi za yo ts'i mariyothengerwa ikale urithi wao. Kwa vizho, makitsagula at'u atsano mashujaa kula kahi za mudzi wa Zora na mudzi wa Eshitaoli, ili mende makaipeleleze yo ts'i. At'u osi makiambira o at'u atsano makiamba, "Endani mukaipeleleze yo ts'i." Bai o at'u makiuka machenda hatha kahi za yo ts'i ya mirima ya Efuraimu, na makifika nyumbani mwa Mika, makilala mumo. Marihokala ma hehi na nyumba ya Mika, maisikira sauthi ya ye muthana wa Kilawi makiimanya. Kwa vizho machangira mumo na makimuza makimwamba, "Ni h'ani ariyekureha hano? Uhendani hano? Kwanoni u hano?" Ye muthana akiathalira go garigokala Mika wamuhendera akiamba, "Mika wanihala akinandhika kazi, hatha vivi be ni mulombiwe." Gonya mumo makimwamba, "Tafadhali muze Mulungu kala charo chehu kindakala kidzo." Ye mulombi akiadzigidzya akiamba, "Endani na dheri, charo chenu kidzakubalika mbere za Bwana." Kwa vizho ana alume atsano makiuka machenda hatha makifika Laishi. Ko Laishi makiona kukala o at'u were mana urindzi mudzo here at'u a Sidoni. At'u ao were manaishi salama salimini. Kwa kukala ts'i yao were k'aitsoweka kit'u, makala ni ashaha. Kidza maishi kure na o at'u a Sidoni na k'amakalire na uhusiano na at'u angine bule. Marihouya Zora na Eshitaoli, o ndugu zao mauza makiamba, "Vidze maut'u mwagaonadze?" Makiadzigidzya makiamba, "Yo ts'i fudzayona ni mbidzo sana. Hindeni fukaapige. Vidze munatharizani? Musihende kisoi bule, hindeni fukaihale. Mundihofika kuko mundaona at'u mario manaishi salama salimini na ts'i bomu, ambayo Mulungu adzayangiza mikononi mwehu, ts'i iriyo k'aitsowa kit'u bule." Bai hakiuka ana alume 600 a mbari ya Dani, mariokala madzadzika thayari thayari kwa viha. Ao mauka kula Zora na Eshitaoli, mo ngirani mapiga k'ambi hehi na Kiriathi-Jearimu, kahi za ts'i ya Juda. Vivi ndizho virizhohenda hatha ho hat'u hariho mutserero wa dzuwa wa Kiriathi-Jearimu haifwe Mahane Dani hatha wa rero. Manauka haho, makwenda hatha makifika kahi za mirima ya Efuraimu, na makifika nyumbani mwa Mika. Gonya o alume atsano mariokala makwenda ipeleleza yo ts'i ya Laishi, makiambira o ndugu zao, "Vidze munamanya kukala nyumba mwenga kahi ya zizi ina kizibao, vizuka, kizuka cha kutsonga na kizuka cha chuma cha kuyeyushwa? Vikara ninwi munamanya zha kuhenda." Bai makigaluka mali na machenda hatha ko nyumbani kwa ye muthana wa Kilawi, ko mudzini kwa Mika, na machendamulamusa. O at'u 600 a mbari ya Dani mariokala madzadzika thayari thayari kwa viha, makirungarara ho muv̱iryani. O at'u atsano mariokala makwenda ipeleleza yo ts'i machangira mo nyumbani machendakihala cho kizuka cha kutsonga, cho kizibao, zho vizuka vingine, na cho kizuka cha chuma cha kuyeyushwa. Kuno ko, ye mulombi na o at'u 600 mariokala madzadzihani, were maimire ho muv̱iryani. Ye mulombi arihoona aryahu at'u mariongira mo nyumbani mwa Mika na kuhala cho kizuka cha kutsonga, cho kizibao, zho vizuka vingine, na cho kizuka cha chuma cha kuyeyushwa, wauza akiamba, "Zho be hatha munahendadze?" Makimudzigidzya makimwamba, "Hedu nyamala, na usinene kit'u bule. Hinde ukakale babiyehu na mulombi wehu. Kona ni vidzo zaidhi kuhumikira lukolo, hedu mbari ya Iziraeli here mulombi, kuriko kukala mulombi wa adamu a mut'u mumwenga?" Bai mulombi akifwahirwa, akihala cho kizibao, cho kizuka kingine na cho kizuka cha kutsonga, akigwirana na o at'u, achenda hamwenga nao. Maathongoza ahoho ao, mifugo yao na vit'u zhao, makigaluka na makihauka. Marihokala madzanenda kidhumo fulani kula nyumbani kwa Mika, o majirani a Mika maifwa hamwenga makiathuwa na makiagwira o at'u a mbari ya Dani. Marihokala manakulisira, o at'u a mbari ya Dani magaluka, na makimwamba Mika, "Una thabu yani we uriye hatha udzakundzumanya at'uo?" Mika akidzigidzya akiamba, "Mwahala yo milungu niriyoitengeza, na ye mulombi wangu, gonya mukiuka. Hatha niseze na noni mino? Kere munadimadze kuuza, una thabu yani we?" At'u a mbari ya Dani makimwamba, "Usinene dza nena siswi bule, sedze at'u enye k'oro za hehi makadza kushambulia na uwe na adamuo, mukangamiza maisha genu." Kwa vizho o at'u a mbari ya Dani makithuwa kwenda. Mika arihoona kukala mana nguvu kumushinda, wagaluka na akiuya mudzini. Bai makihala cho arichokala wakitengeza ye Mika na ye mulombiwe machenda hatha Laishi, kwa at'u mariokala mana dheri na manaishi salama salimini. Makiashambulia na mishu na wo mudzi wa mumo makiuocha. K'ahakalire na mut'u wa kusaidhia at'u a Laishi, kwani were manaishi kure na Sidoni. Na kidza were k'amana uhusiano na at'u angine osi. Wo mudzi were u kahi za deche, hehi na Bethi-Rehobu. At'u a mbari ya Dani makiujenga kaheri wo mudzi na makiishi mumo. Idzaho wo mudzi were unaifwa Laishi ho chaho, maugaluza dzina makiwiha Dani, kwa kukumbukira mukare wao Dani, ariyezhalwa ni Iziraeli. Haho o at'u a Dani makidzirungararizira kizuka cha kutsonga, na Jonathani mwana wa Gerishomu, mwana wa Musa, na anae makikala alombi a mbari ya Dani muhaka yo ts'i irihohalwa macheka. Maenderera kuhumira cho kizuka cha kutsonga kirichokala chatengezwa ni Mika, kwa muda wosi ambao nyumba ya Mulungu yakala ko Shilo.